विषय समोर यावं, तू महाराज ते विषय छ. हा, पालवालो. काई महाराज कसो छ. हा. गाडी छ महाराज. हा, गाडी. बोरला राहणे नळिया वेणू लागी. नळिया, नळिया. गाडीला नळिया दारू रे पंढरपूर. पंढरपूर. अव एक तो वयेती मोठे. हावनी. वयेर आदर करणो कधीतरी आपलो धर्म छ. धर्म छ. वयेरो आदर करणो. हा? कधीतरी धर्म छ. धर्म छ, वयानुसार. मार चुकतो तो मन केतू आवच. केतू आवच. वंदूर चुकतो तो मन केतू आयेनी. कोकल तो शब्द कधीतरी हा, लाग जाच. गहन वेजावच. हा. कारण एक भजन लेताना विषय वळेवाळो छूं. वा. तोन मन दिन होय मन ग्यारो तन मन. खूप कथा सांभळे महाराज. मग कोई तमारी मोटो छ? छ, छ. रामायण, महाभारत, हा. गीता, हा. गीता भागवत करतिया श्रवण अखंड चिंतन विठोबाचे. विठोबाचे. प्रत्येक कथा तमाम सांभळे, ग्रंथ सांभळे छ. हा. सांभळताणी बी. हाव. कतराक लोकुर खोपडीर माई छ. छ, कतराक लोक गज भरेच. मन को. हावनी. रामायण सांभळेर बाद. बाद. रामायण सांभळेर बाद. हावनी. भारत देशेर ऊपर. वा, वा. एक तरी राम हुयो छ काई? आहा. रावण. हा. घरे घरेम. घरे घरेम. रावण. हा. घरे घरेम. हाव. पण आपो चरित्र जना दिटे महाराज. दिटे, दिटे. जर कधीतरी चरित्र वाचेर बाद. बाद. वो भाई भाई वागेर वो देखेर बाद. बाद. पण ओर माईती आपण कधीतरी सिद्ध जर वेगेरी. वेगेरी. पण आपणेन जन्म दिनो जेर ओळख कधीतरी वेजाव. वेजाव, वेजाव. अरे, हा. जन्म दिनो जेर ओळख करे सारू. हाव. जन्म दिनो जेर, हा. ओळख करे सारू. जसे का? आता बोलो याडी, बोलो. बोलो याडी, बोलो. बोलो, काई घडी, बोलो, घडी, बोलो. भळे, घडी घडी थोडाई भळेवाळी छो याडी तम. भळगी तो भळगी. हाव. एक तो अंदरू कसोरच. हावनी. आता तरी जोरेन बोलरी छो, आपल्या लोक आटारोच. आटारोच. सात आठ जणी जर भळगी नी. भळगी नी. केरी बापेन आटाय दे री हो. हा, हा, वर काई रच कोण, काई? एक तो काई रचन काई नको. माथे लकडीरो भारो रेद. रेद. काखेर माई एक छोरा रेद. बेडे बेडो डबल रेद. अन शेजारी भळ जायदो. हा. वो बोझान देखेनी. हा, हा. काखे माई एक छोरा बोझ आयरो जेन देखेनी. हा. पण विना कारण लोकुर घरे लुडी घाली. घालेवाळी. शिला. हा, ए शिला. तोन मालम. हावनी. ओ नाय केर घरे, घरी कट, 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 कट. कटच चालरोच तुझे. ये ना, बोडी वाला. येना काई करेर ओर घरेर चालरोच. हे काई वो घरे ना येना देवा थोडाई. हावनी. पण हे एक घरे लुडी. हा, 10 घर. 10 घर घाल दे. हा. पण आतेरी अशी छेईचा. वाते प्रणाट आयेनी, मुंडीन मुंडी लगान काई कचन काई नको. कोनी, आतेरी अशी धिकारी कोणती? आपणे सामुदी. पण महाराज आपणेन पग दिनो, हा. हात दिनो, दिनो. दिनो कान मुंडो. कान मुंडो. आणि येच मुंडेती महाराज प्रेमेती बोलेवाळ लोक. हा. आज जे लोक प्रेमेती बोले, वो लोक प्रगती पथेर ऊपर छ. छ, छ. तर हम केरे केतानी कोनी केरो. हा, हा, हा. एक कोर. कतरा? हा? 1.5% लोक तर महाराज मनुवादी लोक. 1.5%. आपणे भारत देशेर ऊपर. हावनी. ब्राह्मण लोक 1.5% छ. छ, छ. 1.5% रेयेर बाद. बाद. राज्य केर हातेम? केर हातेम? आज 3% समजलो. हा. राज्य केर हातेम? हावनी. आज वंदुरे हातेम. हा. आणि वो लोक प्रेमेती बोलच. बोलच. वंदूर दकाने सामान लेन जावो तू. हावनी. वंदूर दकाने सामान लेन जावो. जावो. वो प्रेमेती आपणेन सामान देनाकच. हा बा. खराब जरी बी विये. बी विये. याच्यासारखं मालच नाही साहेब. नाही. अन माल देनाकच. हा. पण आपलो कसो वेरोच. हावनी. माटी नित्यनेम बाजार कर. करच, करच. माटी. हा. दाडी दाडी हाट करच. हा. एक दन बाईन वाटो. हावनी. या कलागो. हा. 12 महिना तूज हाट करू करेची. वा, वा, वा. एखांदन तरी मन हाट करेद. करेद. एखांदन तरी. हा, मन हाट करेद. आपलो भजन वसो वेरोच केरो चुका. हावनी. एखांदन तरी मन हाट करेद. करेद. हाट करेद ना, माटी इ को. हा. येन हाटेन जाये दूचू. न जाय. तो सवारी काम कोनी कर. हा. खेतेम काम कोनी कर. कर. खेते माईरो माल कोनी लावा घर. हा, हा. कारण जो के दिनो हाटेन. वा, वा, वा. पण माटी एक वात को. बाई. जर हाटेन म जाऊचू. हा. म जाऊचू. हा. जना चिकन लायू, मटन लायू, माछळी लायू, काईतरी लाऊचू. लाऊचू. पण आज हाटेन नव नव तू जारीची. हा. आपण आजेरो पोळीरो जेवण करा कला. करा कला. आजेरो, हा. पोळीरो जेवण करा. करा. पण तू हाटेन जारीची. हा. जसे चणार डाळ, वा, वा. आणि थोडसे गोळ लिया कला. गोळ लिया कला. माटी काई को? हावनी. चणार डाळ आणि गोळ लिया. गोळ लिया. पण येन मतलब केती र? हे गोळेती. गोळेती मतलब र. र. पण ई काई किदी? हावनी. याडी ये याडी कलागो. हा. माटी नव नव हाटेन आईचू. हा. मन कलागो पोळी करा कोच. हा बा. आणि चणार डाळ आणि गोळ मंगायच. पकडी ये मार्केटेती, वो मार्केटेती. आज छेई हो. हावनी. जना बाजारेर माई गोळ वेचते. वेचते. बाजारेर काळे बाजारेम गोळ वेचतेते. हाव. आणि गोळेर भेली लेता लाईनेती कोरी घर बेसतेते. बेसतेते. आणि लाईनेती बेस. बेस. येन गोळेती मतलब र. हावनी. ई गोळेवाळ्या गोळेर सारी हाट करलिदी. हावनी. माटी गोळ मंगायच करता गोळेर बाजारेम धसी. धसी. पेलेच कोरे कन गी. हा, कोर आचो पणन गोळ आचो छेई. पेले कोरे कन गी. गी. कोर ढेर आचो बियासरीको धोळो. हा, लालो चटक मन क्या. तो गोळ कसो को, राबड राबड. राबड राबड, काळो काळो, दसेक छापा छापा. याडी कलागो. हा. कोर ढेर आचो छ. पण गोळ आचोच. गोळ आचो छेई कला. आंग गी जरा. होते ती थोडा अंगी। गी। थोडा अंग गी। हा, गोळ गोळ ढेर गोरो दीप। गोळ थोडो सब्र। जा। पण गोर कसो को, कतराई दाडे झिगला धोमेलो कोनी, मेलालो वो झिगला वेरो। आंकीम गीड भरो वेरो। आंकीम गीड भरो वेरो, याडी, काळो भूर दिकारो। दिकारो। याडी, गोळ ढेर धोळो सब चिक लागो। पण ई तांडरो आचो छ क लागो। गोर आचो छ क लागो। हाव। येन मतलब केती रे? गिडन फिड गच भरोच याडी। येन मतलब केती रे? हाव। गोळेती रे। गोळेती रे। महाराज, कसे बी महाराज, इतके में मतलब छ। मतलब छ। तमे राजेचेच महाराज। हाव। भजनेती मतलब छ। मतलब छ। विषयती मतलब छ। मतलब छ। महाराज विषय मांडरोच। हा। भगवान श्रीकृष्ण अर्जुन दोई तीर्थेन जारे। हा। दोई, हा, तीर्थेन जारेच। कत? आणि मुळां खांडववनेरे ऊपर। महाराज मांड देरोच विषय, कत छ न काय, नको मग देखू केरोच, कती दिकारो कोनी। उदे रात्रे झगला। बापू उदे ओवडी जान बेसगो बापू। आणि मग अतरा कांई भरोपूरो छ महाराज। हावनी। पण कधीतरी, हाव, देखे हुए जो वात केरो। हाव। जे खांडववनेर माई जातू जातू। हाव। वाटेर ऊपर। हा। महाराज ऋषी केरोच। केरोच। आणि अग्नी नामेरो एक व्यक्ती भळोच। हा, हा। शरीरेती काळो भूर वेरो। वा। शरीरेती काळो भूर, काळो भूर वेरोच। वेरोच। आणि येच ना तीर्थेन जारे ते, पेलो घटना घडी। हावनी। दोई ना? हाव। पेलो घटना घडी ती। घडी ती। अर्जुन कान्हा दोई ना। ए छोरा। बोल भाई बोल। दोई वेन जारे, पेलो गाम लागो। भगवान के, हा, लोकून प्रेम वाटच। हा। भगवान के लोकून प्रेम वाटच। वाटच, वाटच। पण एक गाम असो लागो। कसो? अर्जुनेन भगवानेन दोईन खांबान बांधन असो मारे। मारे। असो मारे। मारे। बेहद मारे। मारे। पण जो बेहद मारन प्रभाती वाट लगा नाके। लगा नाके। भगवान होटो फरन आशीर्वाद दिनो। दिनो। वो गामेवाळे, हावनी, आशीर्वाद दिनो। कांई? तम ई गाम सोडन कतीच कोनी जावो गलो। हाव। तमेन भरपूर मळ जाय। मळ जाय। पण ये गामेन सोडन कती जावो कोनी। जावो कोनी, अतच रियो। रियो। आणि मुण आगेर गामे माई प्रवेश किदे। किदे। आणि आगेरो गाम असो लागो। लागो। भगवानेन, हाव, आणि अर्जुनेन अतरा सेवा किदे महाराज। किदे, किदे। घियेर आरती ओवाळे। हावनी। घियेर आरती ओवाळे। हा। घियेरो खाणो खराये। पिडिया, रातभर मंदिरे बसारे। बसारे। रातभर लोक भजन किदे। हा। आणि वो लोकून जावतू जावतू कृष्ण भगवान कांई आशीर्वाद दिनो? कांई दिनो? तम ये गामेन एक कोनी वियो क लागो। हा। गामेन एक एक वेजायो। गामेन, गामेन। गामेन एक एक वेजायो। वेजायो। जे लोक मारेच, हावनी, वंदून भरपूर आशीर्वाद छ। छ। जे लोक सेवा किदेच, हा, वो गामेन एक गामेन एक एक का केरोच? का केरोच? जना अर्जुन केरोच। हावनी। वलभी दारी दारी। बोल भाई बोल। ए हे। वा, वा, वा। अर्जुन केरोच, भगवान तो देव केन धोका तारकला। हाव। ई गलती मार धोकेर छला। धोकेर छ क लागो। तू सारी रात नींद कोनी लिदे। जे लोक ठोके, हावनी। वंदून अतरा मोटो आशीर्वाद देरोची। अन हम अतरा भोलो सेवा किदे लागो, हमेन जे लोक सेवा किदे वंदून राणेने एक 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 कोची क लागो, लोक से नाराज भस वेगे। एरो मन उत्तर चाये। हा। महाराज, सादा आणि सोपा वातेर माई केतो केतो जावळच, केरी ऊपर कोड घालेलो ची। कोनी। भगवान श्रीकृष्ण को, अर्जुन, अर्जुन। हा? हे पार्था, सांभळ मार वातेर। वातेर। म कोई दोषेती कोनी दिनो। हा, हा। जे लोक तोन मन ठोके ते री। हावनी। ये लुडी लगाव लोक। हा। ये अंगार घालेवाळ लोक। छ। ये जर गामेन एक चले तो गाम, कई गाम बाळ नाकी। हा। म्हणजे अतच कुटून अतच मरू करे, लावले तो कांई लेवा देवा छ? छ, छ। जे लोक तार मार सेवा किदे, जे लोक तोन मन भक्तीर मार्ग होता है, हा। जे लोक गामेन एक जर गे, एक मनक्या एक गामेन जर गो तो एक गाम सदार लिय। हा। एक मनक्या एक गामेन जर गो, एक गाम सदार लिय। कारण येंदून गामेन एक एक जाव केन कोचू। वा, वा, वा। येंदून गामेन एक एक जाव कोचू। वा, वा। समाजेर कवीचा महाराज। हावनी। समाजेर कवीचा। कवीचा। पण खांडववनेर ऊपर जाताणी। वा, वा। तो जो अग्नी केरोच, मग घी ये अंगार खान खान खान। हा। काळो भूर वेगो। सारी जीव बाळ देतो च क लागो। सारी, हाव, जीव बाळली दचू। हावनी। पण मन काहीतरी खायेन। द। काहीतरी, हा, खायेन द। द। वो दन महाराज खांडववन बाळे। हावनी। वो दन, हा, अर्जुन खांडववन बाळो। वा। वोच खांडववनेरे माईती। हा। वो तक्षकेर बाल बच्चा वेते। वेते। तक्षकेर बाल बच्चा वेते। वा, वा। आणि ओरे माई एक दैत्य वेतो। वेतो। चलो, विषय ऊपर जायच महाराज। हावनी। आणि एवडी महाराज राजी रामायणेरो विषय छ। हा। क नारद मुनी आता रावणेन सज के दिनोच क तोन, वा, जेर नाम कौशल्या केरेचा। वा, वा, वा। कौशल देशेरे कौशल राजार छोरी। छोरी। जेरे पेट एक बेटा जन्मेन आवाळो छ। हा। आणि ऊ तोन मारेवाळो छ। छ, छ। एवडी दशरथ राजा सोबत वाया वे देरच न वे देरच। वा, वा। विषय अतच महाराज। हा। पण ज्यादा करताणी कोनी, डिफेर माई जाऊ कोनी, मन कांई आव कोनी। हा। महाराज भाई ती मोटो छ। हा, तू कांई फुकट आयोची, कांई आव कोनी केल? कूण? कस काढायच लोक, तोन काय हनू वाटरोच काय? मन कस काढेल काय मग? बाहेर गोष्ट काय म्हणतो? हा, बाईची आजेर रात। अर्जे नाही करताणी, हा, विषय बोलते बोलते जायच। वा, वा, वा। हा, विषय विषयांचा परिपाक कडू, हा. गोड परमार्थ लागे कडू. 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 करताणी तर मामेल एक विषय मुद्दे ऊपर जाऊचू महाराज। वा। आणि विषय दे जाऊचू। हा, पिसा लेल। गणेश तुकाराम जाधव रेवाळे मुदखेड तांडा, यामध्ये मामारी संती 21 रुपया भेट दिले, भेटीबद्दल धन्यवाद। वा। तार ध्यान पिसा पर्यंत। हावनी। कोई आरे जना देख तोड़ी, कोई काढरेच कांई देख, चंची माईती, खिसे माईती। हा, काढ ढेर तू, तू बोल नी, तू दचतो। पिसा पिसा मत कर। हा। सारी साल पिसा देरोच भगवान। काई सोनिया गांधी काई आपण सासू छ काई? कोण काय करायची? अंबानी थोडा ही आकड सासू छ। वो कोई छे, आपण मस्त खारे छा। हा। थाळी नगारा भरोसे भगवान खरारो छ। हा। कोण प्रेमेती खावा। हा। कोण? हा। प्रेमेती खावा। थाळी नगारा लेले डगरे हिंडे तो खतम वेजा महाराज। काई केरो छ? हावनी। एक विषय दे जाऊ महाराज। वा, वा, वा। विषय उपर आयो छु। हा। कारण काई? डुबगोदन वेगी। हा, हा, हा।उठ लागी अखंड ज्योत। बोल भाई बोल। गाडे बाकुळ बाजो पोता। गाडे बाकुळ बाजो पोता। रोहिदास कांबळे वाले काहीतरी विषय नवीन घेऊन. हा, मजा येईल. मन विषय आवत हनु कोनी केरो। हावडी। वो विषय उपर भी आऊ छु, म्हणजे विषय छोडगो हनु वाटी। हा। पण ई विषय महाराज, हावडी। तम हम जेन जगदंबा केरे छा। केरे छा। तम हम जेन भक्ती कररे छा। हावडी। वो जगदंबार गळेम मंगळसूत्र छ नी। छ नी। आपण पूजा करा छा अन बकरा काटा छा। बकरा काटा छा। ओर गळेम पुस्त्या छ नी। छ नी। पण ओर मालक कुण छ? कुण छ? ओर गळेम पुस्त्या छ। हा, कुण भांदो छ? मालक कुण छ? हा, कुण भांदो छ? दन वेगी रात। रात। ओत लागी अखंड ज्योत। हा। गळेम कुण भांदो पोत? भांदो पोत। हाव। आतरातीच कोनी। हा। वो बाईर जर दिठे महाराज। दिठे, दिठे। वो बाईर जर दिठे। दिठे। पतिवरो केरी दिसा। हा, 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 हा। ए सोरा। ओ पती बिना ओल कर गरी बाई. वा भाई वा। ओ बाईन पति सवाई गमेनी। हावनी। हो ना? हा। पति सवाई गमेनी। गमेनी। पण जगदंबारो पति महाराज। हावनी। जगदंबारो मालक। मालक। तम हमेन जगदंबार मालक आज जर दिठे। हा। गोरमाटी समाजेरे माई। वा। अजे ती कोनी। कोनी। चार संते कनती आपण ओर भक्ती कररे छा। हा। पेलो धनु सात। धनु सात। दुसरो सुरा सात। सात। तिसरो सेवादास। दास। आणि चौथो, हा, रामराव महाराज। वा। चार संते कनती जना ओर भक्ती करते आरे छा। आरे छा, आरे छा। अबे लोगु जगदंबा देवी सोबत मालकेर भक्ती कदी किदे काई? आहा। ओर मालक कती लाभो काई? हा, आणि म कोनी केरो। हा। पोथी केरी। पोथी, पोथी। पोथी से पोथी झगड़ने लगी। हा, और आपस की बात बिगड़ने लगी। बिगड़ने लगी। लगी। प्रेमेरे माई महाराज। हा। एक ग्रंथे माई लख मेले तर लखेवाळ लोक तम हमार कोनी। हा, कोनी। लखेवाळ लोक, हा, तम हमार कोनी। कोनी। तुका म्हणे विश्वास नाही ज्या मनी. वा. आणि पाहावे पुराणी, हा, विचारुनी. वा, वा। विश्वास जर नाही तो पुराणे माई देखा महाराज। देखा, देखा। ग्रंथ भी के जाऊ छु। हावडी। देवी महात्मेरे माई, हा। आणि देवी भागवतेरे माई। वा, वा, वा। दोईरे माई तम हमेन वता मेले छ। हा। तो मालकेर पत्तो छे। छे। आणि बाई केरी छ काई? काई? मोड मोड ढावलो की। बोल भाई बोल। बोल। वा, वा, वा। वात के जाऊ तम हमेन, सेन मालम। बाई मनक्यार मालक जर मरगो, जर एखादी वेळू कोनी हाणी, पण दुःखद वेगी घटना। कुणसी बाई मनक्यार मालक जर मरगो तो साहेबा केन रो छ। मोतू। बाई मनक्यार मालक जर मरगो तो साहेबा केन रो छ। आपण गोरमाटीरे माई। हावडी। एखादी जीवतो माटी जर एखादी फरार वेगो। वेगो। छो एक महिना फरार वेगो जेन काई फरार वेगो। अन काई केन रो छ महाराज? तो ढावलेर माई काई केन रो छ? काई केन रो छ, कुण बेटी छ, गोण छ, याडी छ, माता भेने छ। हा। सेर पेटे माईती म पैदा हुयो, जो तम हम से पैदा हुये। धासगो जेन काई केन रो याडी? चार वर्णेती स्त्री आपणे सोबत छ महाराज। हा। चार वर्णेती, हावनी, स्त्री आपणे सोबत छ। कुणसो, कुणसो? पेलो वर्ण। हा। जे तम हमार याडी बणन आई। बणन आई। पेलो वर्ण। हा। तम हमार याडी बणन आई। आई। दुसरो वर्ण। हा, भेन बणन आई। तम हमार भेन बणन आई। आई। तिसरो वर्ण। हा, तम हमार धर्मपत्नी बणन आई। आई। आणि चौथो वर्ण। हमार बेटी बणन आई। सेर बेटी बणन आई। आई। चार वर्णेती सोबत छो या। छ, छ। सोबत छो करन तमार बेटा समान तमेन केरो छु। हा, बा। मालक जर मरगो तो साहेबा केन रो छो। रो छो। मालक जर धासगो तो काई केन रो छो? काई केन रो छो? काई तू काई लारे जलमेम काई बाई वेतो काई बाबू? मग किशन भाई, तोन काई मालम, उंदुर उंदेन मालम। म कधीतरी वाचू छु, कधीतरी देखू छु, करन केरो छु। आणि, हा, समाजेरी वाते छ भी। हावडी। एक वही म दुसरी वाते कोनी केरो, हा। समाजेरी वाते छ। हा। तमार समाजेर ढावलार माई काई ज्ञान छ। काई ज्ञान। समाजेर लेंगीर माई काई ज्ञान छ। काई ज्ञान छ। आपण येर उपर भान रो कोनी। गच्च भरो छ। आपण काईतरी करते हेरे छा। गच्च भरो छ पण आपण चक फेक देरे छा लोक रो। आज हमारे बापून सात बेटी छ कर। बेटी सात। गणपती। वा, वा। गणपतीन, हा, सात बेटी छ। छ। जेमा एक बेटी आजी कुंवार छ। हा। एक बेटा, वा, वा। सात बेटी। हा। वो सात भेनेरो जिव्हाळा काई केरो, एक छोरी कुंवार छे। हा, वो। अन कुंवार बेटी। हा, वो भेनेर जिवडा काई केरो भी। सात भेने ओ दन, जे दन ओर अंतिम संस्कार किदे नी। किदे नी। ओ दन साती भेने एक ढावलेर कडी माईती की महाराज। काई की? अन वो कडी काई छ? हा। ऊ कडी काई छ? काई छ? हा। आजू कवी, बाजू कवी, आजा मारे नायके बाबू रे आंगणे मा कवगी बाबू। वो साती भेने केवाळी। हा। आजू खवी बाजू खवी। आज मारे। आज मारे नायक नसाबी बापू रे। आंगणे मा। आंगणे खवगी। हाव। वो काई खवी महाराज? काई? जेन विजळी केरेचा। हावडी। आज म शेजारीन घरेम दुख दिते वेळे आम साथी भेने। हा। ये शेजारीन घरेम दुख दिते वेळे। ये। आज हमारे लाखेरो लाखिया बाप चलगो। हा। तम आम सच काचा महाराज, लाखेरो लाखिया बाप चलो जाए दो। चलो जाए दो। पर दमडीर याडी, हा, रेहीच। हा, बरं। दमडीर याडी संसारे पुरताच महाराज। दमडीर याडी संसारे पुरताच। छ, छ। पण लाखेरो लाखिया बाप जेन केरेचा नी, हा, बरं। बाप तम आमेन कतीतरी मार्गदर्शन बतायो। बतायो। तुमेन मालम है भगवान श्री कृष्ण जन्मेर कथा। हा, बरं। जेन, हा, छो बेटा। छो बेटा। कंस मारो। हा। छो बेटा कंस मारो। मारो। सातो योगमाया। हा। पुडीर पेटेर माई चलेगी महाराज। हा। अन आटो भगवान श्री कृष्ण जन्मो, देवका खाली रोवती बेटी। बेटी। देवका खाली, हा, रोवती बेटी। बेटी, बेटी। मारो वसुदेव, बाप जेन केरेचा महाराज। हा, बनी। वो बाप, हा, गंगान कोनी दीठो, दीठो। मरणेन कोनी दीठो। दीठो। अन वो नंद राजारे घर ले जान पोहोची कीधो। हा, बे। वो बाप छ। हा, बनी। वो, हा, बाप छ। बाप छ। आजी गड़ियावड़ा बाप चलगो रे। चलेगो, चलेगो। बेटान काई न दुख वी। काई न दुख। कारण वो जगदंबा देवी केरी। काई है? वो जगदंबा देवी नारायणेन केरीच। काई? पतीचे ही घर। हा। मन लागा हुरहुर। हुर। मन कळेनी दन रात। हा, गळे। गळेम कुण बांधो पोत। बांधो पोत। आतरातीच कोनी। हा। अन वो नारायण केरोच। काई है? कर सणगार तारी शोभा। महाराज भजन रच। मार जे विषय रच। हा। म समाज प्रबोधन करेवाळो मनके। वा, वा, वा। म, हा, समाज प्रबोधन करेवाळो मनके। आणि महाराज नवा बापू। हो, प्रेती का जगोन। हा। एक डिप्लोमा करो कराय कॅन्डिडेट। हा, पत्रकार, पत्रकार। डिप्लोमा करो कराय कॅन्डिडेट छू कृषी सेवारे माई। वा। कतीतरी लोकोन जागृत करे सारू। हा। कृषीर माहिती देतो देतो एक भजनेर छंद लागो। हा। बाप दादा बोलते बोलते आयकरण मन ये पकडन लगाना के मार काकाच। हा। इले घाना को मार्गे, हा बनी, करतानी ये मार्गेरे मायर बात। हा। रामायण पोथी गीता म जनाज को। को। आपण खूब वाचे, खूब दिठे। दिठे। पण आपणे समाजेरो कतीतरी हितचिंतक देखा मारा। हा बनी। समाजेर माई काही हानी वेरी। काही वेरी। अरे 10 वर्षेरे वर। हा। 10-20 वर्षेरे वर। वर। आज काही बालबच्चा। हाव। बापेर खांदे जारेच महाराज। जारे, जारे। बापेर खांदे बालबच्चा जारेच। जारेच। बाप खांदेकरी बनगेच। हा बा। आणि येती ज्यादा तम आमेन काही देखे। काही, काही देखेवाळा साजी। येती ज्यादा, हाव, काही देखेवाळा। हा, तनेती तन बिगड चालो भिया। जर कथा चावरी रे, हा बनी, तो जे कथारे ऊपर मुद्दे ऊपर आवतो, हा, कथा नी ले जावा। सांभळेर भी महाराज। हा, हा। तो आज हमारे अंकुश महाराज सुद्धा कथा सुंदर बोलच। बोलच। जत, हा, वो कथारे ऊपर जाय सारू, हा, तम आमेन खांडवन बाळे। बाळे। जना, हा, अर्जुन आणि कृष्ण गे, गे। वो खांडवन आग लगाय। लगाय। वो तेमेन वरे माई एक तक्षकेर बालबच्चा र। र। आणि तक्षकेर बाई मनक्या र। र। येतेती वंदूर डस पैदा वेवाळच। हा बनी। पांडवेवाले। हा। साप काटणच काम आरे। काम आरे। ई विषय थांबले तर होत राहत, दुसरं काय छे। हा, म्हणी। पांडवेवाले साप काटण काम आरे, साप सर्प औषधी काम आरे। हा। वो सर्पशिव यज्ञ करू लागे। लागे। आणि वो यज्ञेरे माई तक्षकेन लाडू लागे। लागे। हीच कथा, दुसर कोई कथा छे। हा। पण म का करो छु? समाजेर माई हानी वेरीच। कारण आमार बाई एक लेंगीर माध्यमेती, हा, महाराज। अच्छा, अच्छा। आमार बाई एक लेंगीर माध्यमेती की समाजन प्रकृती वताई, समाजन वळण वताई। हा। दारू माता। रामराव बापू कही बात समजाय गोरमाटी समाजन। हा। कती माने, कती माने कोनी। कोनी, कोनी। ई हमारो वसंतराव नाईक साहेब सुद्धा जेदन पदवी चढो वदन कोतो को तमार घरेघेतली छोडू। हा, बडी। छोडे काई महाराज? हा। छोडे कोनी। कोनी। कारण दारू मत पिओ दिवाने वेजायो। वेजायो। एक बात केदू छू, 50 एकर जायदाद कमायपेक्षा, हा, 50 एकर जायदाद कमायपेक्षा एक औलाद आज कमाव महाराज। हा, पिसारो झाड लाग जा कधीतरी। एक औलाद आज कमाव। हा, कधीतरी नाव वेजा। कधीतरी नाव वेजाय। वेजाय। नहीं तो तम 50 एकर जायदाद कमा जाव। हा। एक पिधाडी औलाद तयार कर जाव। हा, 50। बापेर तेरवी पाच पडे देनी, हा, तेरवी। 5 गुंठारा काढे। झाडिया लारेर दन वेचते हिंडरेच। वेचते हिंडरेच। म तो कूचू नी, माटी मनक्या पिदे काई हरकत छे। छे, छे। माटी मनक्या पिदे, हा, काई हरकत छे। पण ये बाई बापडी बाई मनक्या लक्ष्मी केरेचा नी। हावनी। बाई मनक्या घरेर लक्ष्मी केरेचा। हा। बाई मनक्या दारू पिडू काई। ये नारायण बिगडे तो बिगडे। ये दारू पिदी म्हणजे भगोनाकडची सदेर रही है। हा, भगोलार माई काई की पॅसेंजर। पिवो तो पिवो, सरेती रही। रेनी। मग मार दिशे घरे वस्तीच। हा। केडू कोनी, युट्यूब पे बहुत जरी सांभळन घरे सत्कार करी हमारो। हावनी। वो सात आठ जणी मोजन काढ मेलो छो। काढ मेलो छो सात जणी। आणि वो पिहो तो पिहो गचप पिये। हाव। वो दुसरीन शिकाव, वळण लगाव। काही वेनी। है, काही वेनी है मांदी। काही वेनी है मांदी। ऑपरेशन वाळो जीवडाच। थोडा थोडा लेती। थोडा थोडा लेती रे, तारो सत्यानाश वो होता। दारूती जर काई सदरते वे। तू तो खराब वेगी। पण दुसरेर का खराब कररी? दुसरेर खराब मत कर। मत करो या। दुसरेर संसारेम कधी आग मत घाल। हाव। आणि येरे पाई, हा, तम हम सामने येऊन किंवा पेपरेम दिटे ये तम। हाव। अरे, हाव, नान नान बालबच्चा सोडतानी लोक कजोकोळ आज, बाबा, अर्ध होटेल ऊपर चले जारे महाराज। हा। घरच। छ। घर कसोई रे दो। कसोई रे दो। घरेम तुटली फाटली कवाड रे दो। हा। वो घरेम कुत्री कुत्रा जाईनी। जाईनी, वो जाईनी। घरेम ढोर धांडो जाईनी। जाईनी। वो घरेम दुसरो घरेम मनख्या जाईनी। हा। आणि वो घरेम कवाड मत रे दो। हावनी। वो घरेम, हा, कवाड मत रे दो। मत रे दो। वो घरेम कोही जावच। हा। कोही वो घरेम धिंगाणो करच। करच, करच, करच। आणि केर पाई वेरोच। हा, फक्त नानकीस व्यसनेरे पाई। व्यसनेरे, फक्त, पाई। आतरी व्यसन जर कामे प्रकारली ते व्यसन जर थांबली ते महाराज, हा, बडी। तो तम आम कधी जर हितचिंतक बन जावाचा। वा, वा, वा। अरे, लाखो जन्मेरे बाद कदो मनक्यारो जन्म मळोच। मळोच। ऑल प्रोडक्ट वन्स मोर महाराज। हा। All product once more. Life is the not once more. वा, वा। प्रत्येक वाते घडी घडी मळ जाय। मळ जाय। पण जिंदगी दुबार मळेनी, एकच बार मळी, जर वित्राज विचार करलो। हा। हो गया भजन। भजन। हा। दुसरो भजन काही करू लागेनी रे, फक्त आपण हितचिंतक करा। वा। आपण समाजेन, वा, आज आपणो समाज मा जना को, हा। आपणे समाजा अत्रा दानशूर, आपणे समाजा अत्रा, हा, कमाई करेवाळो समाज कती छे। छे, छे। पण अत्रा कमाई करेर बाद समाज कत कमी पडरो। हा बनी। नानकीस वातेरे पाई। हा। अत्री नानकीस वातेन तम ठोकर मार दो महाराज। वा, वा, वा। चांदाती सुद्धा शीतळ छो। हा। सूर्याती सुद्धा शीतळ छो। छो। आज आमारो गोरमाटी धोळो धोज जर दिखागो, हावडी, वो धोळे धोजन देखतानी कोई कोरी अर्थ माम्यान जय सेवालाल कच। हा। भगवा कपडा घाले तर 41 दनेरो व्रत घालाचा। हा। व्रतेरे माई मुसलमाने सरी लोक तो माम्यान जय सेवालाल केरेच। वा, वा, वा। पण येती मोठो आपल्याला अभिमान काहीच आहे। काहीच आहे। कारण वेळ वेगो, वेळेरो बंधनच, मारे पुरता म कार्यक्रम किदो महाराज, तम सांभळ लीदे। अतरा बोलतानी मारे कार्यक्रमेन मारे पुरता आत थांबूचू। आजो, आजो रे रे भजन।